Tar, hăn pâl pati, jay so gâp a. Mê̆ Tăn hăn pâl pati hăn kuah êk so, u ri so gâp êk ju ri. So gâp Snowball. Hey, Snowball, you like snow? Why we call you Snowball? Because your head like snow. So ya ân đung anei. Sa ka der lau pa et pa chi đung e. Ri so tu e ri Sana. Sana wat per e Sana. Hey Sana. You like cold? You like snow? Today very cold, Sana. Ai so tu pâl pati. Ai so pa ŭch ngăn pâl pati. Ri oh kon gâp Mê̆ Phê, Phê pâl pati ri. Mê̆ Phê hăn ta. Năm a pa sa snow hô ngăn. Snow kvăng ngăn. So kual mpôl a pâl a. Mâp ƀư snow kual, snow nô lah bu êng bơh nĕ bơh. So heavy. This. Yeah, heavy snow. Êng nê gŭ sa rô ri, nang a ngăn sikat ôh băl. Nang a măng nơh. Gŭt sikat đŏng a ƀă hŏ sikat snow hanh ma tŭp a hên kre. Sana pâl tep mi a. Ueh ngăn sikat dê. Gŭt sikat ngăn. Ri, bu khay pâl tâm lo ra so ri. Hăn pâl chit lơi ri. Inh ueh snow. Tơm si tâm kue bri ăm hôm gĭn ha. Mô sikat ăn ha sin ha kue păng lĕ rŭng. Sikat ngăn ra. Wow, sikat. Ri, mi siai bu adah ri. Mba lŭng lang rôk bôk i chor chor. Lĕ snow ti klŭm. Gŭ klai gŭ nam. Hăn pâl ta snow a. Sikat ngăn ra mul geh. Nê snow tơm snow hanh ma pler. Yor ri sikat ngăn. Hên gŭ hăn pâl a ti. Tui lĕ tui jay hên unh ueh snow a. Ri so hên jêh ri Mê̆ Tăn. Anh kon ban gâp pâl ta ri. Okay, I take picture you guys. Okay, I take video and picture. Yeah, I got it. Mpôl yot pâl so pati a. So guăch ngăn ha, nê ha. So chăp ha. Bar ơi so hên a. Muay a moh Sana, muay a moh Snowball. Ơi, kĭn tâm lô, rkai ntŭk sikat nê hê. Okay. Tâm yơh. Ơi, pâl so hên. Ơi, gĭt hăn pâl tĭng ơi, tă snow ndri tŏ. Nar a, rŏ trong păng gĭt jêng tơ ti, jêng đá tơ ti. Lĕ ta neh, ŭnh ta neh, hên ta jŏr jay nă, hŏ êng blang tơ ti, snow tuyết nă păng lĕ plăch jêng đá. Hăn rŏ trong, ndŭr ndeh mâu blao hăn ôh bar ri. Nôk hŏ êng ngo đŏng. Păng hŏ ang hŏ đŭk nar a jêng lĕ nar ta bar. Ndri tŏ nar măng snow tŏ ndri tŏ. Nar a gĭt hăn walk exercise. Gĭt hăn juat rŏ trong. Hăn tập thể dục. Ta trong đê̆ tơm tơ ay gĭt ndeh njuăt, năng a ndeh bu i nchaih puăn kâu nă, bu tê hăn, ndeh i knŏng bar kâu tơm bu mâu blao hăn ôh. Gĭt pâl ngre gĭt klei. Ta jêng ta, bu kual jêng đường phố ntŭk i ƀon gŭ a. Mâu gĭt sa trong, sa nĕ blang tơ ti tơm. Mâu gĭt lah trong. Sa tuyết trắng gì dơm. Jay bu. Dah gŭ tâm bri tâm ƀon dơm a. Ƀon dah ƀon tâm bri dơm. Sa bri ti nê a ueh ngăn. Păng mât trong bri. Păng mâu geh kal bri, muih bri lĕ rngôch gah he. Tâm si tâm bri jay thai ma bri. Ui ma dâng ri, ma bri ti ma dâng ri. Păng gre ƀon, gre bri, he ui nô ma bri, păng ta nĕ gre ƀon. Gĭt hăn pâl, lĕ têch lôch trong thành phố ntŭk gŭ a jêh, mpal bri ti, gĭt hăn pâl, dâng ri dŭt trong phố ntŭk gŭ a. Jay bu tâm năm tâm si, tâm năm bri. Blang snow ti. Rngat rtak rŏ mâu geh bunuyh. Hăn luh bơh dih rŏ trong sikat. Tŭp đê̆ đê̆ đŏng snow bri a. Kuai hăn. Lĕ sa jô kri ri jay tu a kon. Ri jay ri. Kăp ia tâm jay bri Mỹ a. Kăp ia dơm. Tâm bri Mỹ, ntŭk trung tâm thành phố păng ma geh i nhih jay prêh nhih jay kuăng nê. Còn ntŭk khu dân cư, khu ƀon lan gŭ nê, nhih jay păng ƀư tâm ban dơm. Tâm ban ƀư jay ri. Bunuyh ro rnglăp păk kăn ro bu. Bu khlay jê̆ kăt. Kât lŏ khlay ta ri. Nchih si ri bu geh kơ mi nơm pă. Mpăl snow. Oh kon deh, oh kon kơ bri pian ta hên kan. Hên kan apa kâo khlay mbơh ri. Dơi ta nau ro pian hăn deh. Dơi ndeh nchah puăn pa dơi hăn. Pa dơi hăn ndeh nchah puăn kâo. Ndeh bar kâo mâu dơi nchuăt, ndeh kon kơt ri păng. Puăn kâo ri pa dơi nchuăt. Kŭp hăn. Klair lĕ sĭt lĕ. Tâm jay hên bu đăng. Ri jay bu. Nê, tê tê. Nê, tê tê. Kăn exercise bri a. Walk, tập thể dục. Đi bộ tập thể dục. Têng ơi. Jay kuăng tê jay bih nih bu nê. Ăt ndơ kan bu nê. Panel bu. Nda to tât du lăt vườn jay gâp nơm. Tât lô bri êp jay gâp a. Gâp hăn pa tât. Tât ăn gâp lăt trong vườn hên nơm. Mbư snow, kiơ hu snow. Chrŭk, chrŭk. Lăp luh vườn hên nơm si a. Ri mbư phê. Pâl hên so ri. Hey, Snowball. Hey, Sana. You know I walk. Take the best. Oh. How'd you get that? Hi, me. Okay. Cái đó em chỉ pal so tao tiệt bây giờ. Don't tie me. Snowball a. Păng êch bôk păng nglang kơt snow, jâng păng nglang kơt snow, jăn păng nglang kơt snow, hên kuăl păng Snowball. Jêng bôk snow, bôk snow a. Ueh. Pal so, bar so a têk bu phê hên lĕ đuh đăp chi. Chiang ăn so bri a. Bri êp jay hên nơm. Bu phê. Sŭ jay hên sŭ. I do video, make video. Ri bu ba ri. Ndeh puăn kâo tŭm jay nchuăt. Yeah. Okay. A good movie play around today. This is second snow in Winston-Salem, our area. This year, the second time snow is heavy snow and ice. It's very cold right now. Okay. Ri bu phe pal jat hên so ri wa. Wa, come on, come on, re, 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 dah, dah so uih deh. Oh, don't tie me. That's it. Okay, that is very good. Okay. Wa, view dôk sa gân hên. Huh? Okay. Ri pal kor. Go, go, go. Go. Okay, go home. Thanks for watching. I make my movie is the end here. Thank you so much.